Dise latste Wäakj en Enj, dan fungen wie enne Kjoakj enne Morjenaundacht aun, dän 1. Johanesbreef derchtokjikjen. Un en disen Breef, doa sajcht Johanes eefach, hee sajcht, waut von Aunfank aun jewast es un waut wie jehieet haben un met onse ieejne Uagen jeseenen haben, waut wie aunjekjikjt haben un met onse Henj aunjefeelt haben, daut es daut Läwenswuat, von däm wie räden. En aundre Wieed jesajcht, waut Johanes hia sajen deit, es, kjikj mol, hee well ons waut vetalen. Hee well ons waut metdeelen. Hee well ons waut metdeelen, waut von Aunfank aun jewast es. Oba dit es nich bloos daut, waut hee ieescht eemol mol von jeläst haft. Dit es nich bloos daut, waut siene Elren am von vetalt haben. Dit es nich bloos daut, waut hee enne Kjoakj jehieet haft. Dit es soont, waut hee erfoaren haft, waut hee beläft haft, wua hee eene perseenelje Trafen met jehaut haft. Hee sajcht hia, miene Uagen haben daut jeseenen, ekj hab am aunjekjikjt, hee sajcht, miene Henj haben am aunjefeelt, un dit es daut Läwenswuat. Soo waut Johanes hia sajen deit, es, hee sajcht, kjikj mol, hee haft eene Erfoarunk jehaut met Jesus, hee haft een Trafen jehaut met Jesus, un daut brinjt am doa, daut hee waut haft, waut hee well metdeelen. Fa de näakjste fief Kapitels hia en disen Johanesbreef, 1. Johanes, dan vetalt hee ons de Bootschoft, waut hee well haben, waut wie sellen lieren. Hee vetalt ons von, woo wie sellen Vejäwunk haben, hee vetalt, woo wie sellen Sechaheit haben en ons eewjet Läwen. Aul dise veschiedne Dinja, un woo wie sellen Gott siene Leew kjanen lieren. Un weetst waut, daut selwje es fa die un fa mie uk to haben. Wie kjennen uk een Trafen haben met Jesus Christus. De Bibel sajcht eefach, daut wan wie ons Vetruen, onsen Gloowen opp Jesus Christus saten, dan woa wie de Tempel von däm Heiljen Jeist, dan hab wie uk eene perseenelje Trafen met dän Heilaunt Jesus Christus. Soo, ekj weet nich, wua du best en dien Läwen. Oba dise Enlodunk, waut Johanes haft, dee es nich bloos fa am, dee es fa die un dee es fa mie. Wie kjennen dise Trafen haben met Jesus Christus, waut Johanes em Perseeneljen haft. Un daut kaun dien Läwen endren un daut kaun mien Läwen endren. Soo, ekj hop, daut du hast de Entscheidunk jemoakt. Un wan du nich hast, dan wudd ekj froagen, wuarom wurscht du vondoag nich? Un wan du hast, veleicht kaust du daut dan metdeelen met noch wäm, daut dee uk kaun dise Trafen haben met Jesus Christus. Ekj sie Henry Redekop.